On bèl bonjou oben on bèl bonswa an ti vandrèdi 30 désanm 2022, lavan dènyé jou a lanné-la. É apré sa, kwen ni saba, é apré sa, nou ké baskilé an 2023. Chak vandrèdi, nou kay pi lwen adan lèson-la. É chak jou osi, avan nou komansé, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou bèl lèson-lasa, dènyé lèson-la a trimès-la, dènyé lèson a lanné-la, tout biten nouvo, sé sa kè ou ka pwomèt nou. On nouvo syèl é on nouvo latè, la ou vwè nou ké évè-w, la ou vwè pé ké ni zafè a pléré, tout sé biten-lasa ké disparèt paskè lanmò ké fin bat. On èspérans ki si kondisyon, si nou ka fè volonté a Papa ki an syèl-la. Mèsi, an pé pèmèt mwen, an pé di si nou ponyé sa pa fwa-la, kè nou ponyé-y byen fò menm, kè nou pa lagé-y. Mèsi anpil pou sé bèl pwomès-lasa é kontinyé kléré nou adan sa ou ni a aprann nou. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou ka pran paragraf maké-la on dènyé fwa, i té ka di nou : Sila ki té sizé anlè twòn-la di : Mi, an ka fè tout biten nouvo. É i di anplis : Maké sa, paskè sé pawòl-lasa, yo jis é yo vré. Apokalips 21, vèsé 5, an vèsyon Segond 21 la. Pou séla ki ni liv a Ellen White, zò pé li Lafen a malè-la, paj 581 jiska 594, adan Trajédi a sé syèk-la, ki sòti an 2012. Mé zò pé twouvé-y osi si entènèt. Kwa a Kris-la, sé ké syans-la é lavwa a sé rachté-la pandan sé syèk tan pou tout tan. An Jézi Kris glorifyé, yo ké kontanplé Jézi Kris krisifyé. Yo pé ké janmen oubliyé kè sila ki épi pwisans a li kréyé é ka pòté sé pakèt latè-la a grandè-la, kè sila kè Bondyé enmé la, kè majèsté a syèl-la, kè sila kè sé sérafen-la é sé chériben-la ka adoré évè lakontantman, ében, i désann pou fè nonm-la ki tonbé la doubout. Kè i pran si rèsponsabilité-la é lawont a péché-la. Kè i soufè dè vwè figi a Papa-y atravè on vwèl. A on nivo konsa kè malè a latè-la ki pèd kasé kè a-y é fè-y rann dènyé souf a-y si kwa a Kalvè-la. Lidé kè Kréyatè a tout sé latè-la, kè Awbit a tout sé dèstiné-la, kè i aksèpté dè dépozé glwa a li é dè tchouyé-y pou lanmou a nonm-la, sa ké rèsté pou tout tan on pawòl pou kè linivè-la twouvé èstébékwé. Ellen White, Trajédi a sé syèk-la, chapit 40, paj 570, an 2012 kè sa sòti. Gran malè-la fini. Péché-la é sé péchè-la disparèt. Linivè-la ka twouvé-y sen. Adan grandè a kréyasyon-la, tout sé kè-la ka risanti menm lakontantman-la. Dé son dè lavi, dè limyè é dè lakontantman ka tijé dè twòn a Kréyatè-la, ka anvayi sé dènyé kwen-la a lèspas san lafen-la. Dè latòm-la menm kè ou pé pa vwè la, pou jous sé latè-la sé pli gran la, dè tou sa ki ka viv é ki ka boujé, kon tout biten ki pa ka viv é boujé, ka sòti pa vwa a bèlté a yo kè ou pé pa konparé é dè lakontantman a yo ki tèk, on kantik dè bonnè ki ka pwoklamé kè Bondyé sé lanmou. É sala sòti dè chapit 42 la, paj 594 la, toujou adan Trajédi a sé syèk-la. Mi dé ou twa kèsyon pou nou médité. Tini onlo krétyen layik ki ka viv lavi a yo konsi latè-lasa dwatèt diré toultan. Vwè Lik 12, vèsé 16 a 21. Alòs, ki mannyè pou nou sa rèsté daplon antrè sé lidé a latè an nou lasa é sé priyorité-la a syèl-la? Ki mannyè nou pé tyenn kont dè tout sé pran gad-la kè Jézi ban nou adan Lik 12 la kè nou li la? Pou zòt byen konprann, pou zòt ki poko li la, Lik 12, vèsé 16 a 21 la ka palé, sé on parabòl. I ka di kè on nonm, ében, téren a'y pèmèt li vin rich. Téren-la té pòté onlo, i rékòlté onlo. Mé i té tèlman rékòlté kè i pa té ni plas pou séré tousa i tini la. Granj a'y té twò piti. Alòs, i krazé sa é i fè dé pi gran. É la, i ké pé mété tousa i ké rékòlté. É la, i di a nanm a'y, a, nanm an mwen, a, mi aprézan kè ou tini onlo byen an rézèv pou plizyè lanné. Alòs, an kay répozé mwen, an kay bwè, an kay manjé, an kay fè lafèt. Mé Bondyé di, tonnè, fou ki ou yé, ében, oswè-la menm, yo kay pran nanm a'w. É sa ou préparé la, ki moun ki ké sèvi évè'y? Sé konsa osi kè sa ké yé pou sila ki ka ranmasé dé trézò pou yo menm, é ki pa ka twouvé yo rich pou Bondyé. Alò, si syèl-la ka komansé koté isit menm, ka nou dwatèt fè alòs pou transfòmé la nou ka viv la, é lavi an nou menm, ki sé dé réprézantasyon an tou piti dè sé prensip sélès-la? Médité si kèsyon-la ki pozé lè ou vwè lèson a dimanch-la té ka fini. Sé lè ou vwè yo té ka di kè lavi-la menm i kouyon menm. A ki lojik-la ki dèyè pésimis-la dè sila ki pa ka kwè an lavi-la ki pa tini lafen? An menm tan, dé ou twa adan sé moun-lasa ka sanm sa menné dé lavi ki pito bèl, menm san kè yo ka èksprimé pon èspérans. Ki mannyè kè yo ka fè, dapré zòt? Ki mannyè kè yo ka fè? Sa vlé di, ki rézon kè yo ka twouvé pou èkspliké lavi a yo la? Lavi a yo la ki bèl, menm san pwomès-la kè on biten ka ègzisté pasé lavi-lasa. É sé si bèl kèsyon-lasa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, lèson a tout trimès-lasa osi. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou dènyé lèson a simenn-lasa, dènyé lèson a trimès-lasa, é tousa kè ou aprann nou, kè nou rivé a konnèt, kè pétèt nou pa té konnèt, kè nou vwè é ki pèmèt nou dè sav ola nou té yé, adan ki sitiyasyon kè nou té yé, ki chimen kè nou té ka pran. Èspérans pli lwen la ki ka rèsté la, ki la. Apré lanmò, sé lavi-la ki pa tini lafen pou sila ki ka aksèpté'w é ki ka viv jan kè ou mandé dè viv. Mèsi, Papa, pou tousa, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.